Ñukanchik llaktakunata yanapashkamanta shunkumanta yupaychapanchik. Thanks to you, we have reached our goal today. Thank you very much for helping us feed the Kichwa elders and families in the Cotacachi communities. Today we reach our goal. Con tu ayuda hemos logrado llegar a más de 15 comunidades más vulnerables del cantón Cotacachi, entre ellas nuestros abuelos, abuelas y familias que se encuentran muy abandonados. Kikinkunapa yanapaywan ushashkanchik tawka llaktakunaman chayayta, tawka ayllukunaman chayayta, wasi ukukunaman chayayta mikunakukunawan. Kikinpa yanapay nina mutsurishkami kan. Kikinpa yanapaywanmi kay llakikunataka mishay ushanchik. Ñukanchikllaka mana ushapanchikchu, chaymantami kikinkunapaman kimiripanchik, maski makikuta karawaychik nishpa, shunkukuta paskapaychik, yanaparishunchik tukuyllakuna kay llakimanta llukshinkapa. Muyumi Kanki tantanakuy ukumanta. Shunkumanta yupaychanchik nipanchik kikinkunata. Cumbas Conde ayllu llaktakuta ñawpaman pushak kapani. Comunidad Inguinsala. Comunidad de Anrabí. Comunidad de Cumbas Condemanta. Comunidad Santa Bárbaramanta. Piava San Pedro llaktakumanta kapani. Ñukanchik kay Morocho llaktamanta. Soy de la comunidad de Piava Chupa. Represento a la comunidad de Piava San Pedro. Comunidad de Cuicocha Insala. A nombre de la comunidad kikinkunata yupaychapani. Como presidente de Cercado kikinkunataka ashtakata agradecipani. Se les agradece mucho y es una gran alegría para nosotros recibir algo. Kikinkunamanta, kikinkunapash kaykupi ayudashkamanta ñukamantaka ninanta kushikupani. Un abrazo muy fuerte a las personas que están apoyando en verdad. Agradecipani tukuy ayudakuta. Agradecerle a la Fundación Muyumi Kanki. Ñuka partemanta Diosllapagui nipani, agradecipani. Dios les siga bendiciendo mucho, mucho y que nunca se olviden de nosotros. Muchas gracias, Dios le pague.